خۇدا بابا بىلى ماشى خارسىنى مىسى خارسىنى قايمكان قايمكان مىسى كورسىنى، خالاس، خالاس. جەننەت ئاتا قىلا، ئۇسلۇق خالاس، خالاس، خالاس. ئاشۇ قەبرىستانلىققا ماڭدۇق. كېسىمەتلەپ بولۇپ، ئاشۇ نىساخاننى كۆرەتكىلى دەپ، بۇ چاققا بارالمىدىم. تۇرجاننى ئەتكەن ئاپىراق دەپتىم، ئەشەگە بەتكىلى دەپ. بولاپتۇ. ئەمدى بالىلار شۇ مۇشۇ يەردە تۇڭگان تېپىۋاتقان ئادەملەر نەدە دېيىپتۇ. مۇشۇ يەردە، مانا مۇشۇ يەردە قاغىلىق. سەن كىم كەلگەن؟ ئاتا-ئانىسى، خوتۇن بولاقىسى، كىمگەن مەندىن؟ دەپ شۇنداق. سىز بارمىدىڭىز شۇ چاغلىدا؟ ئاھا. بارمىدىڭىز شۇ چاغلىدا، تۇغۇلۇپ بولغانما سىز؟ ئىسلام نېمە بولسا يەپ قۇلىقام ئەسىپ قالاۋاتىدۇ. شۇ چاغلىدا بارمىدىڭىز تۇڭگانى كەلگەندە؟ تۇڭگان كەلگەندە 30 ياشتا بەيدىم مەن. ۋوي، ۋوي، ۋوي. خۇدايىم ئۆمۈرنى 119 ياش تۈگىدى مانا. خۇدايىم ئۆمۈرنى شۇنچە ئۆمۈر چولپىڭى بولاپسىز ئەينى. مەن ئەمدى سىلەرگە يۈرۈتمەيمەن بۇ ئىشنى. تەيلىگەن. ئېتىڭىز نېمە؟ رۇشانخان، مەن ئاش ھاجىمنىڭ خوتۇنى. رۇشانخان دېدىڭىزمۇ؟ ھەئە. ھە، بىلىسىز ئەينى. تونۇشمەن. ھە، ما رىسالەتخان، تىمىن ئاخۇننىڭ خوتۇنى ئەينى. ھە، ئىككى تۇغقان بىز. ئاشۇ مىزاق بەتكەن بالامنىڭ قىرقىنى ئالدى كۈنى بەردۇق. ئاپىرىپ، مەن، مېنى كىچىك باققان. مەن بىر ئايدا ئېشىپ قالاي، بار باپا دەپ، بىر تۇغقانلىرىنى كۆرسەك، ئاناكامنىڭ بابىلىرىمنى، چوڭلىرىمنى، بېشىم مىشەدە ئەينە. ئەسلى مەن قاراتاغ چوڭ ئادەم، شۇنى كېلىپ مۇشەدە. بۈگۈن ئەتە سەككىزى بولۇپ قالسا مۇشەدە. مازار چىقىرغا ماڭدىڭىزمۇ؟ ھەئە. شۇ. ئۆلۈك دۇئاغا تويماس، تىرىك دۇنياغا دەيدۇ. ئەندىن دۇئا قىلساق قانچىلىكى. ئۇ مېنىڭ بالدى كەتتى دېگۈدەي، ئۇ مېنىڭ بالدى كەتتى دېگۈدەي. ئەندىن خۇدا مانا كەلسەم دەيدۇ. خوش، خۇداغا. سىز شۇ ھېلىقى تۇڭگان ۋەقەسى ۋاقتىدا بارمىدىلا؟ تۇڭگان ۋەقەسى ۋاقتىدا بار. ئەمما لېكىن بار تۇڭگانىنىڭ ۋەقەسى. ئۇ چاغدا مەن كىچىككەنمەن، ئۇ مېنىڭ ئېسىمدە يوق. ئەمدى يوق نېمىنى دەپ بەرگۈسىز، يالغان ئېيتىپ بەرسەك، مەن ئۇ چاغ تۇڭگانىنىڭ شۇ تۇڭگانى ۋاقتىدا بار، 2-3 ياشتا. ئەمما لېكىن ئۇ مېنىڭ ئېسىمدە يوق. ئاڭلىغانلىرىمىزدا ئەمدى شۇ، ماشۇ ئېرىق بېشى دېگەندە ئەشەدە چېپىپتىكەن، ھەم 96 ئادەم چاپقان دەيدۇ. تۆتنى خوتەنگە ئاپىرىپتۇ، خوتەندە چېپىپتىكەن. يەتتىنىمۇ، سەككىزنىمۇ ما پېشىغا ئەچىقىپ پېشىدا چېپىپتىكەن. مەيەردە چاپقىنى شۇ 90مۇ، 80مۇ ئادەم مەيەردە چېپىپتىكەن. ئۇ ۋەقەلەر مېنىڭ ئالدىمدىن ئۆتمىگەن، ئەمدى ئاشۇنداق شۇ ۋەقەلەرنى بىلىدىغانلار ھازىر بىر ئادەممۇ قالمىدى. تاغدىن چىقتى پادىشاھ، بىر تۇڭگانى ئاتالماي دېگەن ناشقىلىنىمۇ ئاشۇ چاغدا قوشقان گەپ. ئەمدى بىر كېچە-كۈندۈز ياتالماي، تاغدىن چىقتى پادىشاھ، تۆت پادىشاھ، بىر تۇڭگانى ئاتالماي، كېچە-كۈندۈز ياتالماي دېگەن ناشقىلىنى قوشاپ ماشۇ يەردە قىپتىكەن. ئۇ چاغدىمۇ مەن بولمىغاندىكىن ئۇ تارىخنىمۇ ئېسىمىزدىمۇ قالماپتۇ. ياشانغان چاغدا بىر نەرسىمۇ بىلگىلى بولمايدىكەن. ئېسىمدىن قالمايدۇ-دە. ئېسىدىمۇ قالمايدىكەن ئۇزۇن چاغ. ئاشۇ تاغدىن چىقماس پادىشاھ دېگەننى ئەمدى سىز قانداق چۈشىنىسىز ئاشۇ گەپنى؟ ئەمدى بۇنى ئاشۇ، بۇ تاغدىن ئاشۇنداق چىققانلىقتىن، ماشۇ تاغدىن چىققان پادىشاھقا ئاتقان گەپ ئەمدى. مەشەدىن تاغدىن پادىشاھ چىقمىغان بولسا، يەردىن ئادەم كېلىپ، تۇڭگانى بىزنى ئۆلتۈرمەيتتى دېگەن مەنادا، ئاشۇنداق بىر تۇڭگانىمۇ ئاتالمىدۇق چىققىنىمىز بىلەن. بىزدە ھەسرەتتە، نادامەتتە كەتتۇق دېمەكچى ئەمدى كۆڭلىدە. ئاشۇنداق دېمەكچى. ئەشەن چىقمىغان بولسا، تۇڭگانىمۇ بۇ يەرگە چىقمايتتى. بىز ئۆلمەيتتۇق دېگەن مەنا ئاشۇنداقمىكىن دەپ چۈشىنىۋېتىمەن ئەمدى. ئەھۋالىنى ئاڭلىغان چېغىمىزدا، ئۇنىڭ گەپلىرىنى ئاڭلىغىلى. كۈزلۈكتە كېلىپ 40 كۈن تۇرۇپتىكەن ئۇ. 40 كۈن تۇرۇپ، مەن شۇ يەردە مال، كالا، قوي دېيىتمىز ئەمدى بىزنىڭ ئاساسىي ئاشۇنىمىز. ئەمدى بايلىق بولسا، شۇ چاغدىمۇ ئەمدى قاتتىق بايلىق بولغان بولسا، شۇنىڭ ئاق تەڭگە، ئالتۇن كۈمۈشلىرىنىمۇ ئېلىپ، ئاشۇنداق ئۆي-ۋاقىنى چالاپ، ئاشۇنداق بار نېمىنى ئېلىپ، بەزى ئاشۇ پادىشاھ چىققانلىرىنىڭ ئۆي-ۋاقىسىنى كۆيدۈرەپ، ئۆي-ۋاقىسىنىمۇ كۆيدۈرۈۋاتقان گەپ ئەمدى. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين، إلهي آمين، إلهي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. خۇدانىڭ ئۆزىگە قويدۇم. شۈكرى قىلدىم خۇدايىم، مەن قىلدى شۈكرى قىلدىم. بۇرۇنقى مۇشۇ قاراڭغۇ تاغنىڭ بۇرۇندىن تارتىپ تارىخىنى بىلەمسىز؟ ئىشقىلىپ بەك جىق بىلمەيتمەن. بىلمەيمۇ قالمايتمەن، ئاز تولا بىلىتمەن-دە. ما تارىختا بىز ما پەندە، ئاشۇ 1934-يىلى چىڭخەيدىن بىر بۆلەك تۇڭگانلار ما نېمىگە، شۇنسەيگە، گومىنداڭغا قارشى ئۇرۇش قوزغاپ چىقىپتىكەن. ئاقسۇغا چىققاندا ئۇلىنى ئاشۇ توساپ، ئاندىن شاھ مانسۇرنىڭ ئەسكەرلىرى نېمىنىكى، ئاۋۇ، شۇنسەينىڭ ئەسكەرلىرى گومىنداڭنىڭ. ئاشۇ بوغاپ ئۆلتۈرۈپ قىلغاندىن بىر بۆلەكلىرى قېچىپ كېلىپ، ما خوتەنگە كەلگەنلىرى، ئانا ما شۇ ئىككى تاغقا مېڭىپتىكەن دەيدىغان گەپ بار ئەمدى تارىختا. گەپ، چوڭنىڭ دېيىشى. ئۇلارنىڭكى بىر بۆلىكى ما پۇشىغا. پۇشى تېقىپ بىر بۆلىكى ما يەرگە ماڭغاندىن كېيىن، ئاشۇ بالدى ئاڭلانغانچىكەن، تۇڭگانى چىقىپمىش، تۇڭگانى چىقىپمىش دەپ. ھە. ئەمما دەريانىڭ كەۋرۈكلىرىنى ئېلىۋاتقانچىكەن. ئېلىۋېتىپ، ئاي، كۆۋرۈك بولمىغاندىكىن ئۆتەلمەيدۇ. ئۆتەلمەيدۇ دېگەندىكىن، ئانا ماشۇ بىر ئايال ئۆلەپ قېلىپ، ما پىشا ئومشىغا خەۋەر بەرگەندىكىن، كەۋرۈكنى شېلىنى سېلىپ قاپتىكەن شۇ كۈنى. ئانا سېلىپ، نامازنى بىگەن كۈنلۈكتە ئۆتەپتۇ، ئەتىسى سەلىكتە، ئانا ئاشۇ پۇرسەتتىن پايدىلىنىپ، مانا شۇنداق كېپتىكەن ئۇ تۇڭگانى. ھە. ئاشۇ تاغدىن بىر پادىشاھ چىقىپمىز دەپ، بىر ئېرەك دېدەم باشلىق بولاپ، مانا شۇ يەردە، ئاشۇ ئاقتۇرسۇن موللا، مانا نېسى كەنتىدىنكەن، ما يەردىن ئۈچ-تۆت ھاجى، ئانداق پادىشاھ بولۇپمىز دېگەن گەپ ئەمدى ئۇ. ھە. پادىشاھ بولاپ، ئۆز ئالدىمىزغا مۇستەقىل بولۇپمىز دەپ، ئەسكەر ئېلىپ، ئانا قىلغان گەپ، تۇڭگانىنىڭ ئالدىدا، ئاقتۇرسۇن موللا دەپ بىر ئادەم. ئاۋۇلنى بىر كىم باشلاپ كەلدىكما، دادا؟ ئۇلىرى ئەمدى ما خوتەن يۇرۇڭقاشتىن، ما خۇڭچىدىن، ھاجىلى باشلاپ چىقىۋالغانىدى. ما يۇرۇڭقاشتىن نېمە، مەمتىلى ھاجىم چوقۇر دېگەن، ما قاراڭغۇ تاغنى مەن قۇتقۇزۇپ قاتمە دېگەن سەۋەب بىلەن، پېشىنى خىللاجىم دەپ بىرسى ھۆددە ئېلىپ چىقىپتىكەن. پېشىنى چاپتۇرماپتىكەن خىللاجى دېگەن. ماياك چىققىنى مەمتىلاجىم دېگىنى. چىقىپ ئەمدى بىرلىشىۋالدىمۇ، يەنە مانا شۇ يەردىن بىر ئادەم، توختاخۇن ئىسىملىق بىر ئادەم بولۇپ، 90 دانە ئادەمنى چېپىۋېتىپتىكەن. ئۇلارنىڭ ئاساسلىق چىقىش مەقسىتى نېمىكەن؟ مەقسىتى ئاساسىي جەھەتتىن ئاشۇ پۇل، پۇل-مال بۇلاش. بۇ قاراڭغۇ تاغدا شۇ ۋاقىتتا پۇل-مال بارمىدى؟ ئەمدى بار، چارۋا بار ئەمدى. ئەمدى ئۇ رىۋايەتلەرگە قارىغاندا، چارۋىنىڭ ئاخىرىسى ماۋۇ تېرىلغۇدىن ئۈزۈلگەندە، ئالدى داۋان بېشىغا چىققان دەيدۇ. شۇ چاغدا ھەيدەپ ماڭغان. قوي، كالا، ئەچكۆ، مانداق ئېشەك. ھە، شۇنداق جىق مال بار. ھە، شۇنداق جىق مال ئالتۇن ئىكەن. كۈمۈشچۇ؟ ھە؟ ئالتۇن-كۈمۈش. ئەمدى ئالتۇن-كۈمۈش بولۇشى مۇمكىن. ئىككى ھاجىمنىڭ پۇلىسىنى گېپى بار ئىكەن ئەمدى. بىرى تارى ھاجىم دېگەندىن بىر چەرەك تەڭگە چىققان دېيىدىغان گەپمۇ دېيىشتى. شۇ چاغدىلا. ھە، يەنە بىرسى مەمتىلى ھاجىم دېگەندىن يېرىم چەرەك تەڭگە دەيدۇ.